To anja Akashvani Itanagar Dibrugarh, to nyet kandila sit laka ngal kep musumun raka da. Bajik sama kin Kaman lai pusong fo mun to kira kivin sapul kin Kaman lai pusong crime sin gachi. To anja Chief Minister Pema Khandu ka chumui ra ale 29 project raka da 12 anja foundation stone dum don raka da khata po raka anja an man wo ale Taksing raka Nacho, Kodoko dum do raka Limeking dum do ang latas mang da khata po. To wan raka anja an project a hila ka wan alek shamo border area sila laklung kam hila blong tong tut mun raka biga tut san nas mang da khata po raka an san kam am la mun ale Upper Subansiri district dum do nas mang da khata po raka da an gung la wika ale Tsari Taksing dum do Gajang Shedup Dargyeling dum do monastery dum do anne tra ka khata po raka wika khai na ka to anja an hila ka non do king an laklung an ale religious tourism circuit dum do an tras mang da thona ka raka da to an san kam lam mun to haya kin alek army chong to raka da alek central government na run rane ka chas mang da thona ka da da raka da to wika khai na ka to ale Cabinet Aapke Dwar dum to anja an meeting an ne to alek Taksing ka chas mang da khai na ka raka anja hana ka alek pak gung ka ri ring ka infrastructure improvement mang da thona ka raka da Chief Minister Pema Khandu ka thona ka alek pak gung chong ka ale na mi facility dum to hana ka alek chumui da pak tam anja memorandum sa thau mun anja an ne ring kan thong leng samang da thona ka. To wana ka da anja Arunachal Pradesh raka da Assam na rang wesu anja king boundary an issue sam raka anja an ni to ring to dam hikang alek to boundary pillar dum to anja lam da khata po raka anja an wanu to ale kin state da anja Pakke Kessang district dum to ni la raka da Assam hila anja Biswanath district dum to hila sam da khata po raka an la to boundary demarcation sam da khata po raka da to anja an kam nam no to ale kin so hela pra kla an song la khata po raka anja gung Survey of India hela chong ne song la khata po raka an san central government hela chong ne song la khata po an kam nam no raka to anja an gung la MLA Pakke Kessang hela raka anja State Health and Family Welfare raka anja Water Resource Minister anja Biyuram Wahge kane social media hela post ne khaina ka to anja an gung la kin so state an run rane ka le MoU mo sign kan ya khata po raka anja an MoU an hevang vang district raka anja state wan hevang wan ring ka chok lap long raka ta eko ma ta ta kome tam ka anja an MoU wan tha ya khata po raka wika Wahge ka khaina ka to an san kam nam mun ale Chief Minister Pema Khandu raka da Assam le Chief Minister anja Himanta Biswa Sarma dum to aning gung leadership gung le an san kam nam sum da thona ka hi ka ta hi kun na ka wika. To unda ka tungit wan anja World Safer Internet Day dok dong tala raka anja an man wa do kin ai tlok mung mung chambui anja an ngin da ten do da khata po anja an ni observe kan do raka anja an lo theme man wa thathau man ja Smart Tech, Safe Choice da thathau man raka da anja an na Exploring the Safe and Responsible Use of AI dum do thathau man raka da theme man thathau man raka da anja gung da do Deputy Chief Minister Chowna Mein ka khai na ka anja an gung lek ra do king alek shamo alek internet lat mra ka AI lat msan ring ka use kat raka an san king pit dam lai dam na ka dit tha dam ka na ka hi ka an pan la ka hit ke ma da thona ka raka anja an to yong sama sa shamo jong dolam dan san king se gung dong san yun ale cyber crime raka threat hun san ring kan thong tleng tun man raka an san ring tha tun da thona ka hi ka ai nya lat nat ai shan link hin pim tawni ring ka ko hi ka share kan mata thona ka da la. Raka da hi san ni ring thong tleng tun munda thona ka raka king an technology ani ring ka thong tleng raka ani ring tha tun munda thona ka. To wan ka tungin anja World Pulses Day dom dong ni la raka anja angin on chimbui ala king tlok guk mung mung ni chong shong chong tram to ani ni tun da fan da khata po raka Deputy Chief Minister Chowna Mein ka na ala social media hela post na khaina ka to ala kin chong chok tlap kang na ala kin pulses dum da na tai important role play kat da thona ka da khata po raka anja han la ka ni kin nutritional security raka sustainable la agriculture san kat ngan da thona ka raka anja han la ka kung nang pam chong shong chong taram ta san phat chok tlap hai ka la ngan da thona ka khai ka. Wai hi ka ra wika thona ka to anang king anja an alek healthy diet dam to nung king chat thut ring kan thong tleng tut munda thona ka hi ka da alek chong shang mo chong tram to san tong shenga ring kan thong tleng raka alek ma bang kan ring ka dam da chok tlap da thona ka da la. To na ka da anja Deputy Chief Minister Chowna Mein dam to anu no ring Sri Lanka ale Colombo tun da khata po. Raka da wi phai wan ale Madhya Pradesh governor anja Mangubhai Chhaganbhai dum to Patel dum to an thashan da khata po raka to aning jing kun ur rane ka le to Sri Lanka le Lord Buddha dum to an ka gung chau ka lam ka san ka lot thong leng the da da la raka da Deputy Chief Minister Chowna Mein ka khai na ka to king anja se gung le anja Mahayana chong to raka Hinayana chong to ja Buddhism pha nsan na hewan ring ka run rane ka chong to raka nsan king pa hewan ring lap in phet da thona ka dat la. To wan raka ra anja Spearhead Division Spear Corps anja wan ka anja mission mo launch ka thamo anja an mo Krishi Veer dom do an raka anja an mission no ale Sigar Military Station dom to East Siang district la sanda khata po raka ra anja an no Army Service Corps ka thom na khata po. To wan raka ra anja an initiative hela ka no ale shamo ale kung nam pam chong chong to lam to san no ale ngi tong pha ale shauti lat ngan san ale king army hila ka pyong pizit mang da khata po raka anja han la ka on ale chat than un ring fresh than mang raka ra high quality mang raka ra ale chong shin chong to lam to san kang ne kung nam pam chong chong to san kang ne ring ale paik dai ring hu mang da khata po da la. Ngondam hira ale hayo local MLA anja Oken Tayeng kana thona ka anja ahela ka to kung nam pam chong chong to lam to san kang ne ring sumang pang kang raka ra kin ahela ka wan chong gat dong chong raka ra hai king armed forces na ring run rane chok lap ne ring lat mang na thona ka dat la. To wan raka ra anja Krishi Vigyan Kendra hela ka ale Kurung Kumey district dong o anja training session mo san la raka anja an training an wa ale oyster mushroom production dom to an lam san ra khata po. Raka anja an training wan no to ale self group chong to members ale Nyapin lek Kurung Kumey district le wan san ni phiu ka dat la. To wan raka anja an training anja hela ka ale shamo kumena chong to san ka wan ring ahela ka paik dai lai mang raka san heka paik dai ngan mang da khata po raka san ma pang ka tai sat mang da khata po da la. To wan raka ale king state lek ale shamo media chong chong to lam to san an ka ngo chong mo hwa la wan tap nau ka raka an chong hma la anja an mang mang wan Om Bahadur dam to an non chumui la lau 29 chong na lau la lau tata khata po raka anja an wa ale cameraman shau ka rang we anja ale Eastern Journal hela wan hma la khata po raka anja an chong na stroke heka hma la khata po anja Heema Hospital le sma la khata po raka anja an dam la to Arunachal Press Club raka ra Arunachal Pradesh Union of Working Journalists do san run rane ka ale condolence pisa la khata po raka ra anja an dam la Chief Minister Pema Khandu ka ne tai tap na ka an chong wi la dat la. To na ka ra International Cricket Council hela ka khana po Pakistan anja an to ale king ICC Men's T20 World Cup sam ja le lau hing tamu tam nang usan mi ja an Pakistan chumui khel mana khata po khel wan raka ra to Pakistan na India na match wan ja an lai 15 samang da khata po Colombo la. To wan raka ra an samang kin Kaman lai pi samang.